Hello agus fàilte oirbh gu Speaking Our Language, gu prògram 59. An-diugh, tha mi anns an Eilean Sgitheanach aig Ionad Chloinn Dòmhnaill agus tha mi airson bruidhinn ri fear Èireannach a dh'ionnsaich Gàidhlig. Hello and welcome to Speaking Our Language, programme 59. This week I'm in the Isle of Skye and I'm going to be meeting an Irishman who's learnt Scottish Gaelic. We're also going to be looking at camping and outdoor activities, and in this first scene we'll see a group of friends trying to pitch their tent. But one member of the party isn't at all happy about the location. Cluinnidh sibh, you'll hear, b' fhiach, it would be worth, b' fhiach, cha b' fhiach, it would not be worth, cha b' fhiach, and am b' fhiach, would it be worth, am b' fhiach. Èistibh a-nis. Tha sinn car faisg air a' mhuir, nach eil, a Mhurchaidh? Am b' fhiach an teanta a chur suas thall an siud? Cha b' fhiach, a Nèill. Tha a' mhuir ceud slat uainn. Bidh sinn ceart gu leòr an seo. Chan eil fhios agam, b' fheàrr leam a bhith cinnteach. Faighnichidh sinn do na h-igheanan. A Lori, a Dholag, trobhadaibh an seo dà dhiog. Am b' fhiach an teanta a chur suas thall an siud, nas fhaisge air an rathad? Carson? A chionn 's gu bheil sinn glè fhaisg air a' mhuir an seo. O, b' fhiach, ma-thà. Ma tha sinn ro fhaisg air a' mhuir, b' fhiach an teanta a chur suas pìos air falbh. Cha b' fhiach bodraigeadh an-diugh. Thèid agad fhèin 's aig Murchadh air a dhèanamh a-màireach. Am b' fhiach an teanta a chur suas? Would it be worth putting up the tent? Am b' fhiach an teanta a chur suas? B' fhiach an teanta a chur suas. It would be worth putting up the tent. B' fhiach an teanta a chur suas. Cha b' fhiach bodraigeadh. It wouldn't be worth bothering. Cha b' fhiach bodraigeadh. Am b' fhiach an teanta a chur suas thall an siud? Would it be worth pitching the tent over there? And the answers could be b' fhiach, yes, it would be worth it, or cha b' fhiach, no, it wouldn't be worth it. These words can also be used to form other sentences like cha b' fhiach bodraigeadh, it wouldn't be worth bothering. Cha b' fhiach bodraigeadh. Èistibh a-rithist. Tha sinn car faisg air a' mhuir, nach eil, a Mhurchaidh? Am b' fhiach an teanta a chur suas thall an siud? Cha b' fhiach, a Nèill. Tha a' mhuir ceud slat uainn. Bidh sinn ceart gu leòr an seo. Chan eil fhios agam, b' fheàrr leam a bhith cinnteach. Faighnichidh sinn do na h-igheanan. A Lori, a Dholag, trobhadaibh an seo dà dhiog. Am b' fhiach an teanta a chur suas thall an siud, nas fhaisge air an rathad? Carson? A chionn 's gu bheil sinn glè fhaisg air a' mhuir an seo. O, b' fhiach, ma-thà. Ma tha sinn ro fhaisg air a' mhuir, b' fhiach an teanta a chur suas pìos air falbh. Cha b' fhiach bodraigeadh an-diugh. Thèid agad fhèin 's aig Murchadh air a dhèanamh a-màireach. 'S e seo an leabharlann aig Ionad Chloinn Dòmhnaill agus b' fhiach tighinn an seo. This is the library at the Clan Donald Centre and well worth a visit. Ach an toiseach, èistibh airson sgian agus forca, spàin agus muga. Try to work out what sgian, forca, spàin agus muga mean. You'll also hear milis, sweet, milis. Èistibh a-nis. A Nèill, an gabh thu isbean eile? Gabhaidh. Hè, a Dholag, an toir thu dhomh forca? Siud an t-isbean mu dheireadh. An cuir mi tuilleadh air? O, cha b' fhiach bodraigeadh, a Mhurchaidh. Tha gu leòr agamsa. Agus agamsa. B' fhiach, ge-tà, cha d' fhuair mi fhìn gin fhathast. Smaoinichibh, an t-acras air a' chòcaire. Seo sgian, a Mhurchaidh. Fosgail a' phacaid agus gabh gu leòr. B' fhiach gu leòr ithe, a Mhurchaidh. 'S dòcha nach fhaigh thu càil a-màireach, bidh Niall a' còcaireachd. Tì no cofaidh, a Nèill? Tì, le bainne, agus dà spàin siùcair. Bu chòir dhut nas lugha a ghabhail, chan eil dà spàin siùcair math dhut. Muga mòr a th' ann, ge-tà. Cia mheud spàin siùcair a tha thusa a' gabhail, a Mhurchaidh? Chan eil gin, a Lori, tha mi milis gu leòr. Nach cuir sinn smaoineachadh dè nì sinn a-màireach, ma-thà? Uill, thèid againn air snàmh co-dhiù, chan eil a' mhuir ach ceud slat uainn. Na bi a' smaoineachadh air. Carson? A chionn 's gum bi e ro fhuar. Ach b' fhiach feuchainn co-dhiù, a Dholag. An toir thu dhomh forca? Will you give me a fork? An toir thu dhomh forca? Cia mheud spàin siùcair a tha thusa a' gabhail? How many spoons of sugar do you take? Cia mheud spàin siùcair a tha thusa a' gabhail? 'S e muga mòr a th' ann. It's a big mug. 'S e muga mòr a th' ann. Tha mi milis gu leòr. I'm sweet enough. Tha mi milis gu leòr. Seo forca. Seo sgian. Seo spàin. Agus seo muga. Cha bhi mise a' gabhail siùcar idir. Cha tèid agam air tì no cofaidh òl ma bhios siùcar ann. Bidh iad ro mhilis. 'S co-dhiù, tha mi milis gu leòr. Chì sinn a-nis na càirdean a-rithist. Seo iad. A Nèill, an gabh thu spàin eile? Gabhaidh. Tì. A Dhòmhnaill, an toir thu dhomh forca? Seo an spàin mu dheireadh. An cuir mi tuilleadh air? Ò, cha bhiodh bodraigeadh, a Mhurchaidh. Tha gu leòr agamsa. Agus agamsa. Bidh, a Chait, cha d' fhuair mi fhìn gin fhathast. Smaoinich air an t-acras air a' chòcaire. Seo sgian, a Mhurchaidh. Fosgail am pacaid agus gabh gu leòr. Bidh gu leòr ithe, a Mhurchaidh. 'S dòcha nach fhaigh thu càil a-màireach, bidh Niall a' còcaireachd. Tì no cofaidh, a Nèill? Tì le bainne, agus dà spàin siùcair. Bu chòir dhut nas lugha a ghabhail, chan eil dà spàin siùcair math dhut. Muga mòr a th' ann, a Chait. Cia mheud spàin siùcair a tha thusa a' gabhail, a Mhurchaidh? Chan eil gin, a Lori, tha mi milis gu leòr. Nach urrainn dhuinn smaoineachadh dè nì sinn a-màireach, ma-thà? Uill, thèid againn air snàmh co-dhiù, chan eil a' mhuir ach ceud slat uainn. Na bi a' smaoineachadh air. Carson? A chionn 's gum bi e ro fhuar. Ach bidh e a' feuchainn co-dhiù, a Dhòmhnaill. Two familiar faces now in a furniture store trying to decide what to buy, if anything. Cluinnidh sibh dh'fhaodamaid, we could, dh'fhaodamaid, agus dh'fhaodadh, yes, we could, dh'fhaodadh, and chan fhaodadh, no, we couldn't, chan fhaodadh. Seo iad a-nis. Seall an seo, a ghràidh. Bhiodh bòrd glè mhath anns an rùm-suidhe. Bhiodh bòrd beag mar seo a bhith againn. Bhiodh. 360 not. Dh'fhaodamaid brat mar seo a chur air beulaibh an teine. Agus dh'fhaodamaid bòrd beag a chur air a' bhrat. Dh'fhaodadh. Nach eil na rudan seo a' còrdadh riut idir? Ò, tha, chan eil iad a' dol leis na rudan a th' againn anns an rùm-suidhe an-dràsta. Uill, dh'fhaodamaid sòfa agus sèithrichean ùra a cheannach ma-thà. Dè do bheachd, a ghràidh? Chan fhaodadh, chan fhaodadh idir. 'S fheàrr leam na rudan a th' againn mar-thà. Dè tha thu ag ràdh? Thugainn, a Sheumais. Thèid sinn dhachaigh gu na seann sèithrichean cofhurtail againn fhìn. Chan eil mise a' tuigsinn carson a bhios daoine a' ceannach rudan ùra co-dhiù. Chan eil, no mise. Dh'fhaodamaid sòfa is sèithrichean ùra a cheannach. We could buy a new sofa and chairs. Dh'fhaodamaid sòfa is sèithrichean ùra a cheannach. Dh'fhaodadh. Yes, we could. Dh'fhaodadh. Chan fhaodadh. No, we couldn't. Chan fhaodadh. Agus chan eil gu h-ìosal. Chan eil. Tha mise a-nis aig Sabhal Mòr Ostaig agus seo Rody Gorman agus tha Rody air Gàidhlig ionnsachadh. Ciamar a tha thu? Tha gu math, tapadh leat. Cò às a tha thu a-nis, a Rody? Tha mi à Baile Àtha Cliath, Dublin, ann an Èirinn. Seadh, gu dearbh. Agus tha Rody a-nis a' dol a dh'innse dhuibh beagan mu dheidhinn fhèin, carson a dh'ionnsaich e a' Ghàidhlig agus dè bhios e a' dèanamh an seo anns an Eilean Sgitheanach. Is mise Rody Gorman. Rugadh agus thogadh mi ann am Baile Àtha Cliath, 's e sin Dublin ann an Èirinn. Bidh a h-uile duine ann an Èirinn ag ionnsachadh Gaeilge anns an sgoil. 'S e Gaeilge an t-ainm a th' againn air Gàidhlig na h-Èireann. Chan eil mòran Gaeilge ri chluinntinn ann am Baile Àtha Cliath, ach chì thu soidhnichean ann an Gaeilge anns a h-uile h-àite. Mar sin, tha Èirinn eadar-dhealaichte o Alba. Bha Gaeilge agam, ach bha ùidh agam ann an Gàidhlig na h-Alba. Thòisich mi air Gàidhlig ionnsachadh ann an 1987. Às dèidh bliadhna ag ionnsachadh leam fhìn, thàinig mi do Sabhal Mòr Ostaig anns an Eilean Sgitheanach, agus bha mi nam oileanach an seo. Nuair a bha mi deiseil nam oileanach, fhuair mi obair an seo. Bidh mi a' coimhead às dèidh na leabhraichean anns an leabharlann. Tha cruinneachadh math de leabhraichean an seo eadar sean is ùr. Tha pròiseact a' dol ann an Sabhal Mòr Ostaig air a bheil an Stòr Dàta Briathrachais Gàidhlig. Bidh sinn a' cruinneachadh fhacail agus a' cur a-mach fhaclairean ùra. Bidh mi a' teagasg nan oileanach cuideachd. Tha na h-oileanaich againn à diofar àiteachan agus tha luchd-ionnsachaidh agus Gàidheil ann còmhla. Tha a' cholaiste seo glè mhath, tha i beag agus tha a h-uile duine eòlach air a h-uile duine eile. Is toil leam sin. As t-samhradh, tha cùrsaichean ann do luchd-ionnsachaidh agus bidh daoine a' tighinn à dùthchannan thall thairis. Is toil leam a bhith a' fuireach anns an Eilean Sgitheanach, a chionn 's gum bi mi a' coiseachd air an dùthaich agus ag iasgach anns a' mhuir. Tha e furasta a bhith a' dèanamh na rudan sin an seo. Tha a' mhuir faisg agus chan eil na beanntan fada air falbh. Anns an ath phìos, cluinnidh sibh dh'iarrainn, I would want or I would like. Dh'iarrainn. Agus chan iarrainn, I would not want. Chan iarrainn. Cluinnidh sibh cuideachd sàbhailte, safe, sàbhailte. Agus bidh rudan eile ann. Feuch an tuig sibh iad. Try and work them out. The friends are trying to decide what to do, and they're having difficulty convincing one another. Snàmh, bhiodh sin math. Chòrd a' mhuir riutsa a-raoir, a Dholag, nach do chòrd? Dh'fhaodamaid snàmh anns a' mhuir. A bheil d' aodach-snàmh agad, a Lori? Chan eil mise airson snàmh an-diugh, a Nèill. Tha i fuar. Chan iarrainn a bhith fliuch cuideachd. Seall, dh'fhaodamaid seòladh a-mach dhan eilean bheag seo anns a' bhàta. B' fhiach fheuchainn co-dhiù. Nach eil am bàta car beag? Chan fhaod ceathrar againn a dhol innte. Dh'iarrainn bàta nas motha airson a bhith sàbhailte. Ceart ma-thà, seall seo. Tha beanntan mòr ann. Dh'fhaodamaid streap no coiseachd anns na beanntan. Cha bhiodh tusa fliuch idir, a Lori, agus bhiodh tusa sàbhailte gu leòr. Bhuel. Feuch, feuch. Glè mhath. Ach ma dh'fhàsas mise fliuch? Dh'fhaodamaid snàmh anns a' mhuir. We could swim in the sea. Dh'fhaodamaid snàmh anns a' mhuir. Chan iarrainn a bhith fliuch. I wouldn't want to be wet. Chan iarrainn a bhith fliuch. Dh'iarrainn bàta nas motha. I'd want a bigger boat. Dh'iarrainn bàta nas motha. Chuala sibh rudan ùra an sin. Aodach-snàmh, swimming costume, aodach-snàmh. Bha Murchadh airson sreap anns na beanntan, climbing in the mountains, sreap anns na beanntan. Agus bha Dolag airson a bhith sàbhailte, safe, sàbhailte. Èistibh a-nis. Snàmh, bhiodh sin math. Chòrd a' mhuir riutsa a-raoir, a Dholag, nach do chòrd? Dh'fhaodamaid snàmh anns a' mhuir. A bheil d' aodach-snàmh agad, a Lori? Chan eil mise airson snàmh an-diugh, a Nèill. Tha i fuar. Chan iarrainn a bhith fliuch cuideachd. Seall, dh'fhaodamaid seòladh a-mach dhan eilean bheag seo anns a' bhàta. B' fhiach fheuchainn co-dhiù. Nach eil am bàta car beag? Chan fhaod ceathrar againn a dhol innte. Dh'iarrainn bàta nas motha airson a bhith sàbhailte. Ceart ma-thà, seall seo. Tha beanntan mòr ann. Dh'fhaodamaid streap no coiseachd anns na beanntan. Cha bhiodh tusa fliuch idir, a Lori, agus bhiodh tusa sàbhailte gu leòr. Bhuel. Feuch, feuch. Glè mhath. Ach ma dh'fhàsas mise fliuch? Dh'iarrainn a bhith a' fuireach ann an àite cho brèagha ri Eilean Iarmain. Nis, ma dh'èisteas sibh ris an ath phìos, if you listen to the next piece, you'll hear mo, my, do, your, a, his, and a, her. There is a difference between a, his, and a, her in the way that the following word is affected. You'll also hear dh'fhaodainn-sa, I could, dh'fhaodainn-sa. Seo iad. Ò, mo chasan cho goirt. Tha mo chasan goirt, tha mo cheann goirt agus tha mo stamag goirt. Chan iarrainn a dhol a shreap a-rithist. Dè tha ise ag ràdh a-nis? Tha a casan goirt, tha a ceann goirt agus tha a stamag goirt. Cha tèid i a shreap a-rithist. Chan iarrainn a dhol a shreap còmhla rithese co-dhiù. Cha do rinn i càil ach a' gearain o thàinig sinn. Tha esan ceart gu leòr. Chan eil a chasan goirt, a bheil? Dh'fhaodainn-sa bhith marbh anns na beanntan agus bhiodh esan coma. Och, cha bhitheadh, a Dholag. Tha a cheann goirt 's a chasan fliuch. Tha, ach robh mise a' gearain? Cha robh. Bha sinn a' smaoineachadh gun robh an latha a' còrdadh riut. Bha an toiseach. Ach bha Dolag a' fàs fliuch agus sgìth, agus a casan cho goirt. Bha mi a' faireachdainn uabhasach duilich. A bheil thu ag èisteachd, a Dholag? Tha. A bheil do cheann goirt? Tha, a Dholag. Uabhasach goirt. Trobhad an seo, ma-thà. Chan iarrainn thu a bhith tinn. Tha paracetamol agamsa. Bidh do cheann ceart gu leòr. Bidh. Mo chasan, my feet. Mo chasan. A casan, her feet. A casan. A cheann, his head. A cheann. Do cheann, your head. Do cheann. Did you notice in that last piece that someone referred to a casan, her feet, a casan, but someone else referred to a chasan, his feet, a chasan? A stands for his and hers, but when it's used for his, it changes the initial sound of the following word, just like mo, mine, and do, your. Èistibh a-nis. Ò, mo chasan cho goirt. Tha mo chasan goirt, tha mo cheann goirt agus tha mo stamag goirt. Chan iarrainn a dhol a shreap a-rithist. Dè tha ise ag ràdh a-nis? Tha a casan goirt, tha a ceann goirt agus tha a stamag goirt. Cha tèid i a shreap a-rithist. Chan iarrainn a dhol a shreap còmhla rithese co-dhiù. Cha do rinn i càil ach a' gearain o thàinig sinn. Tha esan ceart gu leòr. Chan eil a chasan goirt, a bheil? Dh'fhaodainn-sa bhith marbh anns na beanntan agus bhiodh esan coma. Och, cha bhitheadh, a Dholag. Tha a cheann goirt 's a chasan fliuch. Tha, ach robh mise a' gearain? Cha robh. Bha sinn a' smaoineachadh gun robh an latha a' còrdadh riut. Bha an toiseach. Ach bha Dolag a' fàs fliuch agus sgìth, agus a casan cho goirt. Bha mi a' faireachdainn uabhasach duilich. A bheil thu ag èisteachd, a Dholag? Tha. A bheil do cheann goirt? Tha, a Dholag. Uabhasach goirt. Trobhad an seo, ma-thà. Chan fheum thu a bhith tinn. Tha paracetamol agamsa. Bidh do cheann ceart gu leòr. Bidh. Tha an t-àm ann a-nis airson na dràma againn, Càirdeas, time for our drama. Agus tha na càirdean air ais ann an Glaschu agus tha planaichean aig Anna agus aig Iain. Anna and Iain have got plans. Càirdeas. Ach, a bheil thu fiadhaich, a Cheit, an dèan thu leam fhèin? Tha fhios agam, Murchadh bochd. Chòrd e dìreach rium ge-tà. Cha robh e dona. Chan iarrainn-sa fuireach ann an àite mar sin. Agus, well, cùm seo agad fhèin an-dràsta, a Cheit. Dè? Bha e a' bruidhinn air obair eile cuideachd. Ò, an robh? Bha. Tha Càirdeas a' còrdadh ris gu mòr. Is toil leis a bhith ag obair còmhla ri daoine. Bu toil leis a bhith a' nursadh. Bhiodh e uabhasach math air. Tha mi fhìn a' smaoineachadh air an nursadh cuideachd. Thusa? Dè tha ceàrr le sin? Alla, thusa ann an ospadal. Nach eil ceart. Mise ann an ospadal, smaoinich. Tha beagan airgid agam anns a' bhanca, o bha mi nam bhalach. Na can dad ri Ceit. Chan eil mi airson a' bhean agam a bhith a' falbh an siud 's an seo air bicycle, nuair a dh'fhaodadh i a bhith a' dràibheadh. Chan innis mi càil do Cheit, ach 's toil leam am bicycle aice. Cha toil, a Mhurchaidh. Chan eil airgead aice airson càr. Ma cheannaicheas mise, bidh e aice, agus chan fhaod i dad a ràdh mu dheidhinn. Faodaidh i am bicycle a reic. Na can dad ri Iain, ma-thà. Och, chan. Thèid mi do Cholaiste an Ospadal, feuch am faigh mi fiosrachadh mu na cùrsaichean aca. Faodaidh mi a dhol ann còmhla. Faodaidh, a Cheit, ach tha am bicycle nas luaithe. Ceart gu leòr. Bidh e a' dol do Cholaiste Taobh na h-Aibhne cuideachd. Bidh. Uill, chì mi a-màireach thu. An-diugh? A-nochd? Tha thu fhèin 's Iain a' tighinn gu biadh aig 7 uairean. O, bhobh, mo cheann. Aig 7 uairean? Bidh sin math. Feuch gum bi thu ann tràth, tha rudeigin agam dhut. Dè th' ann? O, chan fhaod mi innse dhut. Uill, bidh rudeigin agam dhutsa. Agus chan fhaod mi innse dhut dè th' ann. O, uill, tha sin ceart gu leòr, ma-thà. Chì mi dè th' ann aig 7 uairean. Chì. Tìoraidh. Tìoraidh, a ghràidh. Halò, Iain. Halò, a Mhurchaidh. Rudeigin agam dhut. Iuchraichean a' chàr. Ceart. Feasgar math, Iain. O, dè seo? Chan urrainn dhomh innse dhut. Dè? Tha mi duilich. Chì thu nuair a thig Anna. A Mhurchaidh. Sin e bhuamsa ma-thà airson seachdain eile. An ath thuras bidh mi ann an Inbhir Pheofharain agus anns an Eilean Dubh. That's it from Skye for this week. Next week I'll be in Dingwall and the Black Isle, where we'll be learning about making choices. We'll also be meeting another learner who is a' bruidhinn ar cànan, speaking our language. Until then, bye for now. Mar sin leibh. In this programme, we introduced you to: Am biodh an teanta a chur suas? Am biodh an teanta a chur suas? Bhiodh an teanta a chur suas. Bhiodh an teanta a chur suas. Cha bhiodh bodraigeadh. Cha bhiodh bodraigeadh. Dh'fhaodamaid sòfa is sèithrichean ùra a cheannach. Dh'fhaodamaid sòfa is sèithrichean ùra a cheannach. Dh'iarrainn bàta nas motha. Dh'iarrainn bàta nas motha. Chan iarrainn a bhith fliuch. Chan iarrainn a bhith fliuch.